Хетта хиллар хьо вай Дала, ший лургӀа лур делла хозлар хьо вай Дала. Ер дунен хьан духьа хиллар вай Дала, Даьла салам хьона хилда тха элча Мухьаммад. Ер дунен хьан духьа хиллар хьо вай Дала, Даьла салам хьона хилда тха элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك والتمكين وعز بالإيمان ويقين. ДӀадахача передаче марха лацари, марха кхабари дийцадар вай. Вай аьннадар Дала аьннад Къуръан чу. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Аз марха парз даь тӀадиллад шоана, йоах Дала, хьалха дӀадаха долаш дола умматашта тӀадиллар санна, шо Даьлах кхераш хургдолаш, шо нийслургдолаш, йоах Дала. Иштта элчан хьадис да аьннадар вай, عليه الصلاة والسلام: الصيام جنة من النار, жожагӀатенах лоравеш долаш дола хӀама да шоана марха, аьнна. Иштта элчан хьадис да аьннадар вай, عليه الصلاة والسلام: من صام يوما في سبيل الله عز وجل زحزح الله وجهه عن النار بذلك اليوم سبعين خريفا, аьнна. Даьла духьа цхьа ди марха кхаьба волаш вола саг, Дала цун юхь жожагӀатенах гаьна йоаккхаргья 70 шера, аьнна. Иштта элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, марха кхоабаш волча сага марха доастача хана цо даь долаш дола дуӀа, дуӀа да цун, йоах, деш, цо даь долаш дола дуӀа, АллахӀа из дуӀа юхатохаш вац, йоах элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вай кхаьчадар из марха шурутӀаш, кхаьчадар вай мархий шурутӀаш. Из мархий шурутӀаш дукха хьоахадаьд Ӏаламнаха. Царех кертердараш малагӀаш да аьлча, хьаькъале волаш, пхийттара волаш, пхийттара ваьнна волаш хила веза Дала марха тӀадилла волаш вола саг, марха кхаба важиб долаш вола саг. ХӀана аьлча, элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: رفع القلم عن ثلاث. Кхаь сагах Дала дӀаяздергдоацаш къоалам хьалайбаьб: عن المجنون حتى يفيق. Ӏовдалча сага, эгӀаваьча сага, тувлавенна саг ва, йоах, из хьакхетталца. وعن النائم حتى يستيقظ. Вижа уллаш вола саг ва, йоах, из сомаваллалца. وعن الصبي حتى يحتلم. Бер да, йоах, из пхийттара даллалца. ТӀаккха цу хьадисагахь хьахов вайна хьаькъале волаш вола саг, цо аларца, хьаькъале волаш вола сагаца хьахов, цун противоположный дар тувлавенна волаш вола саг ва, из тувлавенна волаш волча сага Дала марха парз даь тӀадилла доацар. ШоллагӀвар балигӀ аьнна, пхийттара ваьнна волаш вола саг аьнна да, пхийттара ваьнна волаш вола саг аларца хьахов, бера марха Дала парз даь тӀадилла доацар, кхаба йиш я цун, хӀаьта а парз дац цунна. Мусафир волаш вола саг ва, Дала марха даста могадаь. Из мусафир яхар мишта хила веза аьлча, элчано, عليه الصلاة والسلام, белгалдаьд вайна ший хьадисагахь. Аби СаӀид ал-Худрийс дийца хьадис да: كنا نغزو مع رسول الله, Даьла элчанца гӀазот деш дар тхо, йоах, في رمضان, мархий бетта чу. فمنا الصائم ومنا المفطر, тхогӀа марха кхоабаш вар вар, йоах, тхогӀа марха доасташ вар вар, йоах. Мархий бетта да из. فلا يجد الصائم على المفطر. Муфтир волчунна духьале йицар, йоах, саим волчо. То есть, марха доацаш волаш вола саго духьале йицар, йоах, марха кхоабаш волаш волча сага. Ӏа хӀана кхоаб, аз хӀана кхабац, аьнна дале а. ولا المفطر على الصائم. Марха доацаш волаш волча сага а, марха долаш волчо а духьале йицар, йоах. Кхоабачунга Ӏа хӀана кхоаб алацар, йоах, ца кхоабачунга Ӏа хӀана кхабац алацар, йоах, гӀазот тхо долча хана. ثم يرون أن من وجد قوة فصام فإن ذلك حسن. Нагахьа санна ший низ корабаь, гӀазот деш бале а, дегӀаца низ корабаь, из марха дӀакхоабаргда-кх аз аьнна волаш вола саг, цо леладар дика хӀама лоархӀар, йоах, асхьабаша. ويرون أن من وجد ضعفا فأفطر. Ший дегӀагахь эшам болаш вола саг, то есть цамогаш волаш вола саг, из дӀахо дӀакхаб, хӀана аьлча гӀазот вахандаь, ца кхоабаш Ӏийна волаш вола саг, فإن ذلك حسن, из а дика лоархӀар, йоах, асхьабаша. Даьла раьза хилва царна. Иштта из дастаргахьа Дала Къуръан чу аьннад: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر, аьнна. Нагахьа санна наькъахо вале а, е могаш воацаш саг вале а, цо кхыча деношкахь из марха юхакхоабалда, аьннад Дала Къуръан чу. ШоллагӀа вола саг цунца, цу аятаца Ӏохьоахаваь волаш вола, цамогаш волаш вола саг ва. Из цамогаш волаш вола саг нагахьа санна ший цамагарах, из мархий бутт хьакхаьчачул тӀехьагӀа цун цамагар дале, дӀакхоабалуш воацаш, мархий бутт баьнначул тӀехьагӀа хьатӀакхаба деза цо ший даьста долаш дола марха, кафарат дала деза цунна цу тӀехьа, хӀана аьлча бехказло йолаш даьстад цо марха. Нагахьа санна из тоалургвоацаш вола лазар цун дале, тоалургвоаца лазар да-кх, лазар дӀадалар дог дохаш доацаш дола лазар да-кх из. Дала могаш-маьрша болба берригаш бусалба нах. Из лазар цунна кхийтта дале нагахьа санна, цо даста Дала пурам деннад цунна, даьстачул тӀехьагӀа хӀара дийнахьа кафарат дала деза цунна, цхьацца бусалба саг вузаве веза цунна. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين», цхьацца саг вузаволва йоах. Из даьста волаш вола саг ва. ДӀахо бараш малаш ба аьлча, الشيخ الكبير, воккха воккха саг ва йоах, къенвенна воккха саг ва йоах. То есть, ший дунен чу йолаш йола ха гаьнна яьнна, Ӏарбаша муӀаммар оал-кх цох, дукха ха дӀаяха саг ва-кх из. Къоаналла кӀаьдвенна волаш, къоаналла дӀахо марха дӀакхоабалуш воацаш волаш вола воккха саг ва. Цунна даста пурам деннадий аьлча, цунна даста пурам деннад Дала. Элчано вайга хьахайтад, عليه الصلاة والسلام, Ибн Ӏаббаса дийца хьадисагахь: «رخص للشيخ الكبير», воккхача сага рухсат делар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, марха даста мегаш да аьнна. Рухсат яхар, пурам делар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цо фу де деза аьлча: «أن يطعم عن كل يوم مسكينا», хӀара Даьла дийнахьа цхьацца бусалба саг вузаве веза цо йоах. Кхоана ялат дала деза цунна. «ولا قضاء عليه», цу тӀехьа декхаш марха кхабар дац. ДӀахо бараш марха даста Дала пурам деннараш малаш ба аьлча, марха даста пурам денначарех юкъе ба الحامل والمرضعة аьнна, бера йолаш йола кхалсаги, бер дукха деш йолаш йола кхалсаги. Бера йолаш йола кхалсаги, бер дукха деш йолаш йола кхалсаги, уж ши кхалсаг нагахьа санна, цхьа уж шоай дегӀамашта кхераш бале. ДегӀамашта кхераш мишта хул цар? Бер дукха деш йолаш йола кхалсаг ший дегӀах кхераш, дӀахо ший дӀа ца йохаяларах, ший дегӀ вӀашкадахарах. Бера йолаш йола кхалсаг кийраш дола берах кхераш яц из, шийх кхераш я из, ший дӀахо марха кхаба дӀа ца йохаяларах. Иштта уж ши кхалсаг шоай дегӀамашта кхераш яле, цар марха даста пурам деннад царна, юха декхаш хьатӀакхаьбача, кӀалхарбоалаш ба уж, фидйат яла ца езаш. Цига денз цхьа марха даьста йолаш йола кхалсаг цу шиннех, бера йолаш йола кхалсагах, бер дукха деш йолаш йола кхалсагах, цу шин кхалсагах марха даста бокъо енна йолаш йола ши кхалсаг я уж, нагахьа цар марха даьста дале, кийраш дола берах кхераш, кийраш доаларе, бер дукха деш йола кхалсаг цу берах шийна дӀаяла яа хӀама ца хилар кхераш. Иштта цу берах кхераш уж шаккхе кхалсаг яле, цар марха даста бокъо еннай царна, даьстачул тӀехьагӀа мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа вож мархий бутт хьакхачалехь, уж марха хьатӀакхаба деза цар, кхы а фидйат дала деза цар. Цхьацца бусалба саг вузавар да-кх из. Иштта белгалдоаккх Ӏаламнаха. Нагахьа санна мархий бетта чухь бехказло йоацаш марха даьста волаш вола саг, бехказло йоацаш марха даьста волаш вола саг, марха дохадаь волаш вола саг яхар да-кх из. Из марха дохадар цунна хьарам да, из марха дохадар цунна из къа деш ва. Из марха цо моллагӀча бахьанца, моллагӀча бахьанца цунна из марха деха дале нагахьа санна, цо дӀахо дӀадодаш дола ди дӀакхаба деза цунна, хӀана аьлча мархий бетта долаш долча деношкахь лерхӀам беш, цу мархий бетта деношка лерхӀам беш, марха дӀахо дӀакхаба деза сага. ДӀахо венна волаш вола саг марха кхоаба ца кхоабаш, масала, марха тӀа а долаш, бутт бале а, шин шера дале, кхаь шера дале а, марха ца а кхоабаш венна ва-кх саг. Венначул тӀехьагӀа цун варасашта фу де деза аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, белгалдаьккхад. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «من مات وعليه الصيام», венна саг, шийна тӀа марха дусаш венна волаш вола саг, «صام عنه وليه», цун йихи виса волаш вола вали вале, варас вале а, цо цун хьалхара марха дӀакхоабаргда йоах, Бухаре хьадис да из. Иштта цхьан саго шийга хаьттача хана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام: «إن أمي», са нана йоах, «ماتت», еннай из йоах, «وعليها صوم شهر», мархий бутт а болаш марха кхабанза еннай из йоах. «أفأقضيه عنها», цу нанна тӀера дӀакхаба мегадий аз марха, аьнначул тӀехьагӀа Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «نعم», дӀакхаба мегаргда, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. «فدين الله أحق أن يقضى», Даьла декхар, Даьла декхар да-кх из марха кхабар, Даьла декхар дӀатакхара тӀех хьакъ долаш да, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ХӀана аьлча, нахагара даьккха долаш дола декхар наха дӀа ма дехий шоай декхар дунен чу болча хана. Из декхар дӀадала важиб долаш оттадаьд вайна наьха декхар. Иштта Даьла декхар дӀадала Ӏа хьакъ долаш да, тӀех хьакъ долаш да, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта мархийнгахьа арканаш я мархийна, суннат долаш хӀамаш да, карахьат долаш хӀамаш да мархийна. Мархий арканаш малагӀаш я аьлча, эггара хьалхара яр النية, ният да йоах Ӏаламнаха. Ният яхар, Элчано хьабелгалдаьккхад, عليه الصلاة والسلام: «إنما الأعمال بالنيات», еррига Ӏамалаш нигаташца я шоана йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из мархийнгахьа долаш дола нигат мишта хила деза аьлча, мархийнгахьа долаш дола нигат, парз мархийнгахьа долаш дола нигат бийса яккхийта дезаш да. Бийса яккхийтар яхачох ловш дар фуд аьлча, Ӏуйра ламаза ха хилалехьа, бийса дӀайоал-кх вай Ӏуйра ламаза ха хилча. Ӏуйра ламаза ха хилалехьа, из нигат де дезаш да. Из нигат да кхоанара ди парз марха кхаба, укх шерача парз мархий бетта ханнахьа аьнна нигат да вай. Из нигат да Ӏуйра ламаза ха хилалехьа де дезаш да. Дега чу хилча кхоачам ба из, хӀаьта а меттаца из хьаалар суннат долаш да, деза де да. ДӀахо, из нигат даьчул тӀехьагӀа, хӀама йиача новкъа дий, новкъа дац аьлча, из нигат даьчул тӀехьагӀа цо хӀама йиай аьнна новкъа дац. Мархий бутт хьабувлалуш бетта нигат ду. Имам Малика мазхӀабагӀа бетта нигат дича, дӀахо долаш дола денош юкъе хьо вицвеннав аьнна, цу нигата тӀа а тайжа, из марха дӀахо дӀакхаба мегаш хулар хьона, даьчун, нагахьа санна нигат даьчун мархий бетта. Беррига мархий бутт кхаба аьнна. ДӀахо вай мазхӀабагӀа Даьла дийнахьа хьараваь хьаяйташ йолаш йола бийсанна, из кхоанара ди аьнна белгалдаккхар важиб долаш да. ТӀаккха суннат мархийнгахьа, мархий бутт боацаш, суннат мархийнгахьа долаш дола нигат дий, парз мархийнгахьа долаш дола нигат дий, башха-башха дий аьлча, башха-башха да, хӀана аьлча, ха я цар башха-башха яр. МалагӀа я аьлча, Ӏуйра ламаза ха хилалехьа де дезаш да парз мархийнгахьа дар, суннат мархийнгахьа долаш дола нигат да, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа де мегаш да цун, делкъа ламаза ха хьахилча, нагахьа санна цо цу юкъе хӀама диа дийце, дуаш дола даарагӀа, молаш дола маларагӀа хӀама ман дийце, цун кера чу хӀама Ӏочудена дийце. Элчано, عليه الصلاة والسلام, из суннат нигат белгалдоаккхаш, суннат мархийнгахьа долаш дола нигат белгалдоаккхаш, Ӏаишата хьадис да-кх цунгахьа доагӀаш. Элча, عليه الصلاة والسلام, Ӏаишата йоах: «دخل علي رسول الله», Даьла Элча цхьан дийнахьа чувелар ше йолчох. «فقال», цо аьлар йоах: «هل عندكم شيء؟» Цхьаккха яа хӀамах даар дий вайга аьнна, аьлар цо йоах. «قلنا», оаха аьлар йоах, Ӏаишата, «لا», дац аьнна. «قال», Элчано аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فإني صائم», со хӀаьта марха долаш ва-кх аьнна. Иштта Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа дар из йоах, малх хьалбаьнначул тӀехьагӀа. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, нигат дир йоах дийнахьа. ШоллагӀа долаш дола рукн малагӀа да аьлча, «الإمساك», хӀама ца дуаш юхасацар йоах. ХӀама ца дуаш юхасацар яхар фу яхар да, кера чу хӀама Ӏочу ца долчаш, даарагӀа дале а, маларагӀа дале а, моллагӀа кера чу додаш дола хӀамагӀа, дегӀага даарцани, маларцани, кхыдолаш дола хӀамашцани, дегӀа поддерживать деш дола хӀамаш да уж дегӀагахьа. КхоалагӀа дар: «الزمان», зама йоах. Зама яхар фу яхар да аьлча, Ӏуйра ламазагара маьркӀажа ламазага хиллалца йолаш йола ха я-кх из. ХӀана аьлча Ӏуйра ламаза марха дӀадийхкачул тӀехьагӀа Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала Къуръан чу белгалдаьккха: «ثم أتموا الصيام إلى الليل», яхачунга Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьабелгалдаллалца да из аьннад, маьркӀажа ламаза ха хьабелгалъяллалца да из аьннад. МаьркӀажа ламаза ха белгалйоал-кх вай малх чубузачул тӀехьагӀа. ДӀахо мархийнгахьа суннат долаш дола хӀамаш. Мархийнгахьа суннат да марха ханнахьа дастар. Ханнахьа яхачох ловш дар фуд аьлча, ха хьакхаьчачул тӀехьагӀа марха дастар. ХӀана аьлча цхьаболаш бола нах, делахь, седкъа хьакхийтта бац, боккхагӀа бола седкъа хьакхийтта бац, бутт гучабаьнна бац, хьанехк де мола кхайкавац, шоллагӀа дола азан даь дац яхаш, багӀа йиш яц. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалхагӀа дастари, ший ха кхаьчачул тӀехьагӀа яхар да-кх из, ха дӀа ца йоахийташ, дӀахо ха дӀа гаьна ца йоалийташ дастара Элчано суннат даь, маьл болаш даь, вайна хьабелгалдаьккхад. ХӀана аьлча Элчан хьадис да цунга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا يزال الناس بخير», нах даькъала болаш, дика болаш хургба аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший уммат дувца дувцар, «ما عجلوا الفطر», марха дастар цар сиха мел долча хана. Иштта Анасах дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Анасах: «إن النبي», Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, «لم يكن ليصلي», марха кхоабаш дийнахьа марха даьста-даьста мара ламаз деш вацар из йоах. «المغرب حتى يفطر ولو على شربة ماء», хи къург баь а кхы меттел, марха даьстачул тӀехьагӀа мара ламаз деш вацар йоах Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьанца вайна Элчан тӀехьа дерзар хул, Элчано яхар дар хул, нийса болаш бола никъ лахар хул, нагахьа санна вай марха даьста-даьста ламаз дой. Цхьаволчо: «Ай, аз-м ламаз даь доастадда марха», яхаш хӀамаш хул, хӀаьта нийса бола никъ Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна хьабена болаш бола никъ малагӀа ба аьлча, Элчано марха даьста-даьста мара ламаз деш хиннадац, маьркӀажа ламаз. Иштта лорий оагӀорахьа белгалдаьнна да вайна, хӀана аьлча дийнахьа сарралца кер бакъ а бенна, Ӏочуужаш яа хӀама йоацаш, малар доацаш, кер бакъ беннача хана цхьа кӀеззига йолаш яа хӀама йиа, из кера дӀахьокхаенначул тӀехьагӀа цхьа ха зама яккхар дикагӀа да, аьнна, лораш белгалдаьккхад. Из бахьанца вайна белгалдоал Элчано хьааьнна долаш дола хӀама нийса хилар, эггара хьалха марха даьста-даьста, цул тӀехьагӀа маьркӀажа ламаз дар вай. ШоллагӀдар суннат долаш дола хӀамаш тӀехьа фуд аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, даьстача хӀаман тӀехьа марха дастар, вайна из вӀаштӀехьа долаш дале. Эггара хьалха Элчано, عليه الصلاة والسلام, финикашта марха доасташ хиннад, из финикаш екъаераш хиннай, екъаераш еце, тӀаьда ераш хиннай, хӀанз вай мархин, вай уттараш иккхаш, уж еце нагахьа санна хицани доасташ хиннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Кхы болаш бола асхьабаша аьннад, Ӏай заман чухь Элчано хицани доастар, ахкан заман чухь а моллагӀа моша хӀаманцани доастар аьнна, Ӏажбале а, кхы йолаш йола фруктале а. Иштта Элчангара белгалдаьннад вайна Анаса дийцача хьадисагахь: كان رسول الله, Даьла Элча вар, йоах, صلى الله عليه وسلم, يفطر, марха доасташ вар из, йоах, على رطبات, из вай тхьовра йийца йолча финикашта чӀоагӀъяраш иккхаш, قبل أن يصلي, ламаз далехьа хьалха. فإن لم تكن, нагахьа из чӀоагӀъяраш ца хуле, فعلى تمرات, дӀахо Ӏаьржачарна, тӀаьдачарна, цу тӀехьа доасташ вар из, йоах, марха. فإن لم تكن, уж еце, حسا حسوات من ماء, хи тӀехьа, из хий мале, цу тӀехьа марха доасташ вар, йоах, Элча, عليه الصلاة والسلام. Иштта марха доастача хана суннат долаш дола хӀамах да дуӀа дар, из марха доастача хана дуӀа дар. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, даь долаш дола дуӀа да вайна белгалдаьнна, вайга хьакхаьча асхьабашкара. Иштта Элчано оалаш хиннад: اللهم, хӀай Везан Даьла, لك صمنا, оаха Хьона марха кхаьбад оаха, وعلى رزقك, Хьа рузкъан тӀехьа, أفطرنا, оаха марха доаст. فتقبل, къоабалде тхогара, منا, Везан Даьла, فإنك, Хьо боккъал, أنت السميع العليم, хозаш вар, ховш вар Хьо ва, Везан Даьла, аьнна. Иштта оалаш хиннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, из алар вайна суннат долаш да тахан. Иштта Ибн Ӏумар хиннав, Ӏумара воӀ, Даьла раьза хилва цунна, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ва-кх из, يقول, цо оалар, йоах: اللهم, хӀай Везан Даьла, إني أسألك, аз дех Хьогара, برحمتك التي وسعت كل شيء, деррига хӀаман шортагӀа, паргӀатагӀа, доккхагӀа долаш дола Хьа къахетамца дех аз Хьогара, أن تغفر لي ذنوبي, са къиношта гешт делахь, Везан Даьла. Иззал Дала дика ваь волаш вола, Дала ший Элчан сахьаб ваь волаш вола, ялх волаш вола Ӏабдуллахьа юкъе, العبادلة الستة оал-кх царех, ялх волаш вола Ӏабдуллахьа юкъе ваь волаш вола Ӏабдуллахь ибн Ӏумара оалаш хиннад: Везан Даьла, къиношта гешт делахь са, аьнна, марха доастача хана. Иззал беза баь болаш бола асхьабаша дийхад Даьлагара, Везан Даьла, къиношта гешт делахь тха, яхаш. Вай тахан мел дех, хӀаранечун ховргда ший мел дех. ХӀана аьлча цо из сенна деш хилва аьлча, ший дас хьахьекха болаш бола никъ хиннаб цун из. Цун дас оалаш хиннад, Ӏумара оалаш хиннад даиман цунга: اللهم عافني واعف عني, Везан Даьла, гешт делахь сона, Хьай къахетам белахь сона, оалаш хиннад Ӏумара. Ӏумар малув аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, сол тӀехьа кхы пайхамар вайташ валаре, хьо вайтарг ма вар Ӏумар, аьнна, иштта Ӏумар хеставаь волаш вола Ӏумар ва из. ХӀаьта а Ӏумара: اللهم عافني واعف عني, гешт делахь сона, Везан Даьла, къахетам белахь сона, Везан Даьла, аьнна, Даьлагара гешт дар дехаш хиннад. Иштта марха долча хана суннат долаш дола хӀамах да марха дехкар. Из марха дехкар яхар фу яхар да аьлча, из марха дехкача ха дӀайолалу ах бийса яьнначул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаза ха хьахиллалца дӀайолалу из ха цу хана. Цу юкъе марха дехка йиш йолаш ва бусалба саг. Из марха дехкар суннат долаш Ӏадиллад вайна Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисаца, малагӀа да из аьнначул тӀехьагӀа, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: تسحروا, сухьур делаш, йоах. Сухьур яхар марха дехкалаш, йоах. فإن في السحور بركة, марха дехкаргахь беркат да шоана, йоах. Из марха дехкаргахь Элчано, عليه الصلاة والسلام, визар да шоана аьнна дац. Элчано визар да шоана аьнна даларе, дуккха яа хӀамаш юаргьяр вай, башха-башха юаргьяр вай, хӀана аьлча мел лургдац вай, виза веза, меца хургвац хьо дийнахьа яхаш, цхьаболчар яхаш санна, иштта яхар дац из, из фуд аьлча, تسحروا, сухьур делаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, فإن في السحور بركة, марха дехкаргахь беркат да шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из беркат шийга кхача ловш волаш вола саг марха дехкарца беркат кхача деза. Из марха дехкар сенца хул да аьлча, даар дале а, малар дале а, хий менна дале а, хи къург баь дале а, из марха дехкар деза да. ХӀана аьлча тхьовра аьнна долаш дола Элчан хьадисаца хьахов вайна, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: إن فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب, вай мархий юкъеи тхьовра кхыча умматашта тӀадиллад аз марха яхаш долаш дола, кхы долаш дола умматашта тӀадилла долаш дола мархий юкъеи къоастам фу ба аьлча, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: أكلة السحر, марха дехкача хана саго дуаш дола даар да, йоах. Из ба вай къоастам, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта суннат долаш дола хӀамашта юкъе да из марха дехкар тӀехьатеттар. Тхьовра марха дастар хьалхатеттар ма аьннадарий вай, молла кхайккхашехьа, азан дежжехьа из марха дастар суннатех да аьнна. Иштта тӀехьататтар суннатех долаш Элчано хьабелгалдаьккхад вайна, асхьабаша белгалдаьккхад вайна. Асхьабаша йоах: «تسحرنا مع رسول الله», Даьла Элчанца марха дийхкар оаха, йоах. «ثم قام إلى الصلاة», цул тӀехьа хьа а гӀатта, марха дийхкачул тӀехьа ламаз де эттар, йоах, Элча, عليه الصلاة والسلام. «فقلت», аьлар аз, йоах, Зайд ибн Сабита къамаьл дар: «كم كان بين الأذان والسحور», цу азана юкъеи, молла кхайкаргахьа юкъеи, марха дехкаргахьеи Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу юкъе мел ха яр аьлча тӀехьа, «قال», аьлар шийга, йоах, асхьабаша: «قدر خمسين آية», 50 аят дешал боарам ба из. 10 минот дале а, 15 минот дале а я-кх из. Цу юкъе 10 миноти, 15 миноти ха йитар, из деза долаш, суннат долаш да. Иштта суннат долаш дола белхашта юкъе да Элча, عليه الصلاة والسلام, Элчано мел даь долаш дола хӀамаш вай хьаийца мархийнгахьа. Элчано мел даь долаш дола хӀамаш хьаийца вай дӀадахар. ХӀана аьлча, нийса бо никъ Элчано, عليه الصلاة والسلام, белгалбаьккхаб вайна, нийса бо никъ цу Элчанга гӀолла да асхьабаша белгалбаьккхаб вайна, мазхӀаб даьша вайна белгалбаьккха Ӏабиллаб. Иштта шека волаш вола саг, делахь а марха ха хьакхаьчай хьогӀ вайна, кхаьчаяц хьогӀ вайна марха даста. Делахь а, кхоаваргвий хьогӀ со марха дехка, е кхоаваргвац хьогӀ со яхаш вола саг, цо Къуръан аят да вайна хьадоагӀаш. Сенга хьожаргва аьлча: «وكلوا واشربوا», йоах Дала Къуръан чу. Даа а даалаш, мала а малалаш, йоах. «حتى يتبين لكم», шоана белгалдаллалца, «الخيط الأبيض», кӀай тай аьнна белгалдаьккхад, кӀай Ӏуйре я-кх из хьакхеташ йола, «من الخيط الأسود من الفجر», Ӏуйра ламаза. Ши Ӏуйра ламаз я-кх вай белгалдаьккха жайнашкахь. Харц Ӏуйре а, бакъ Ӏуйре а яхаш. Из харц Ӏуйре а, иштта в длину хьакхеташ яр я из, цхьа часть мара хьа ца лоацаш. Бакъ Ӏуйре а, шорал хьакхеташ йола Ӏуйре. Из Ӏуйре хьакхетталца яалаш аьннад Дала. Цул тӀехьагӀа совцалаш ца а юаш, шоана маьркӀажа ламаза ха белгалдаллалца. Иштта мархийнгахьа карахьат долаш хӀамаш да. Марха долча хана ца деш дикагӀа долаш хӀамаш да. МалагӀаш да уж аьлча, эггара хьалха бага хий кхорзача хана, мерача хий кхорзача хана, сов ца валар да, боарамал сов ца валар да. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, белгалдаьд вайна из: «وبالغ», аьннад цо, ламаз эцаш волаш вола саг, аьннад цо, «وبالغ», сов валалахь, дукхагӀа делахь яхар да-кх, «في الاستنشاق», мерача хий кхорзар дукхагӀа делахь, аьннад цо. «إلا أن تكون صائما», марха долаш хьо мара воацача хана. Цох хьахов вайна, марха долаш волча хана мерача хий кхорзар, сов валар, из дика ца лоархӀаш долга. Иштта даиман цо ший фусам-нанага бӀарахьежар дика лаьрхӀа дац, карахьат долаш лаьрхӀад. ХӀана аьлча, цо кхыдолча хӀамашкахь из марханца латташ йола уйла дӀаялар. Марханца латташ йола уйла цунна дӀаялар совнагӀа, кхыдолаш дола хӀамаш, фусам-нанас долаш дола вужар-гӀаттар дале, кхыдар дале, цунгахь йолаш йола уйла цунна дукхагӀа хилар кхераш, из ирча лаьрхӀад, харцахьа лаьрхӀад. Иштта моллагӀа хьаеш латташ йола яа хӀама, цун чам баккхар, е крышка хьалъайя, яьна чам баккхар дале, цу тайпара хӀама ца деш дикагӀа долаш лаьрхӀад. Иштта бага хий кхорзар, мерача хий кхорзар хьоахадаьр-кх вай тхьовра, цунца, из санна да бага хий кхорзар а, совнагӀа ца дар дикагӀа лаьрхӀад. Иштта хьиджамат яхаш йола хӀама цӀий даккхар да-кх из. Из хьиджамат яхар ше ер суннат долаш да, Элчано, عليه الصلاة والسلام, цун асхьабаша леладаьд. Из даьд аьнна марха дохаш дац, хӀаьта а из цӀий даьккхачул тӀехьагӀа сагагӀа, из цу цӀий арадаларца, дегӀацара цӀий дӀадаларца, сага дегӀ эшадалар кхераш, мархангахь долаш дола цун низ дӀабалар кхераш, из ца йича дикагӀа лаьрхӀад марха долаш вола саг. Марха дохадеш дола хӀамаш. Марха дохадеш дола хӀамаш тӀехьа да кера чухьа моллагӀа долаш дола хӀама чудалар. Мишта да из аьлча, кера яхаш йола хӀама я-кх из. Вай даар чудоалаш йола моттиг я из, малар чудоалаш йола моттиг я из. Даар-маларагӀа долаш дола хӀама цу керта чудалар, из марха дохадеш лаьрхӀад. Иштта тхьовра Элчано, عليه الصلاة والسلام, ца деш дикагӀа да яхаш дола мерача хий кхорзар, бага хий кхорзар, из мерачеи багачеи дале, из керта чу Ӏаш дале, марха дохадеш да цо, из бахьанца, из ца дар дикагӀа лаьрхӀадар вай. ДӀахо, из нагахьа санна цо Ӏеттор цун ший арадаьнна доацаш, цо Ӏеттор арадоаккхе, цун марха дохаш да. Ший арадаьнна долаш дола Ӏеттар. Цо марха дохадац. Ше арадаьккха долаш да Ӏоттар. Ма хӀана, Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьадисагахь белгалдаьккхад вайна из: «من استقاء عمدا فليقض». Хо а ховш Ӏоттар хьадаьккха волаш вола саго марха юхакхоабаргда, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта марха кхоабаш вола саго, даар доацаш, малар доацаш, кхы йолча хӀаман керчаяларо цо а марха дохаду. Масала, моллагӀа, ца ховш яле а, керча иккха йолаш йола хӀама, малагӀа я из аьлча, цу мархийна лор ца луш, цо керча оттаяь йолаш йола хӀама, моллагӀа яле а, цо а марха дохаду. Бусалба дингара дӀаваларо, бусалба дингара дӀаваларо, цо а марха дохаду. Дала низ лолба вайна мархий бутт кхаба а, мархий бутт, Элчано ма аллара, дӀахо дӀахьо а. Ер мархий бутт Къуръан бутт ба аьнна ба ер. Къуръан бутт хилар сенца белгалдоал аьлча, укх мархий бетта чу дессад Къуръан. Из Жабраил малейкага из Къуръан доссар бахьанца Жабраил малейк даз даьд Дала. Из Жабраил малейко хьа а дена, из Къуръан Даьла Элчанга доссар бахьанца Даьла Элча веза ваьв. Из Даьла Элчанга гӀолла да, из вай умматага кхачар бахьанца из Къуръан вай уммата даз даьд Дала. Из Къуръан укх мархий бетта чу доссар бахьанца кхыча бетташта юкъе ер мархий бутт базбаьб. Иштта из Къуръан дагахьа Ӏомадаь волаш вола саг вале а, цу Къуръана чам болаш вола саг вале а, из Къуръан дешаш саг вале а, иштта кхыча нахал веза хургва из, хӀана аьлча Къуръан дешаш вола саг АллахӀаца къамаьл деш вола саг лаьрхӀав, ламаза латташ вола саг, Даьла хьадрате латташ вола саг лаьрхӀав. Дала низ лолба вайна, Элчано ма аллара, ер мархий бутт дӀакхаба а, бусалба нах могаш-маьрша болаш Дала чакхбоалба ер мархий бутт. Дала Элчан уммат маьрша долаш, вай кокарт мел болаш вола саг, бусалба нах берригаш Даьла Элчан уммат маьрша долаш, Дала ер мархий бутт кхаба низ лолба вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ши цӀера цӀи хетта хилира хьо, вай Дала. Ши лур халур делла хозавир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилира, вай Дала. Даьла салам хьона хилда тха Элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилира, вай Дала. Даьла салам хьона хилда тха Элча Мухьаммад.